Atualidade. Bondia ba haree-na'in sira no rona-na'in sira, liuliu imi foin-sa'e sira. Ita sei hasoru malu fila fali iha podcast CNJCTL ba edisaun foin-sa'e sira nian. Liuliu hanoin kona-ba 12 de novembro, 32 anos liubá. Ohin dadeer ita iha bainaka espesiál, ne'ebé ke disponivel tebetebes atu mai fahe esperiénsia no testemuña ba foin-sa'e sira kona-ba fiar. Señór Gregório, ita hotu hatene, autór prinsipál iha akontesimentu 12 de novembro nian. Bondia. Bondia. Di'ak, ita-nia tema dadeer ida-ne'e atu ko'alia kona-ba joven mártir. Tanba ita hatene katak joven barak ne'ebé mate iha 32 anos liubá, sira mártir boot ida ba rai ida-ne'e. Tanba barak mak oras ne'e sira-nia ruin mós ita seidauk hetan. Inan-aman barak mak sei terus tebetebes, família barak mak oras ne'e sei matan bee nafatin hodi hanoin katak ami-nia oan iha ne'ebé. Kona-ba ida-ne'e, ha'u hakarak ita hahú ho ita-nia sharing testemuña ruma, hanesan autór prinsipál iha tempu ne'ebá. Karik Señór Gregório, iha tempu ne'ebá, akontesimentu, buat barak ne'ebé ke foin-sa'e sira rona, maibé ohin loron ami hakarak rona direta husi ita. Karik bele konta took istória badak ruma kona-ba akontesimentu 12 de novembro nian. Bom, obrigadu, brother Nico. Kontente tebes bele mai iha ne'e, ko'alia ba joven sira ne'e, ba foin-sa'e sira. 12 de novembro, iha akontesimentu boot rua. Ida maka manifestasaun polítika, ida fali maka masakre Santa Cruz. Manifestasaun polítika ne'e hato'o joven sira, tanba aproveita Sebastião, saudozu Sebastião Gomes, nia ai-funan, tanba nia mate iha igreja Motael. Ami tenta komemora loron ida-ne'e, halo mós protestu polítiku, manifestasaun polítiku, atu manifesta ami-nia repúdiu, ami kontra, ami rejeisaun, la konkorda, protesta ba asasinatu, ne'e, asaltu ba igreja Motael, hanesan fatin lulik ba ema Timor. Depois prejudika Sebastião mate. Hotu tan asaltante ida mate, ne'e, timoroan ida, ne'ebé maka hamutuk ho ema Indonézia, mas asalta Timor mate. Portantu, ami repudia, ami kontra, ami rejeita Timor-Leste, oan sira mate beibeik. Labele mate tan hanesan Sebastião, ne'e, ami rejeita. Hanesan mós mate sira uluk ho Indonézia mai oho. Barbarak desde 75 to'o iha 91. Portantu, ami atu ne'e ezije atu labele mate nafatin. Portantu, ida-ne'e ami halo i em resposta violentu, Indonézia halo masakre. Portantu, buat rua ke mai parte diferente. Ida husi ami, ida fali resposta husi Indonézia. Loos. Ida-ne'e interesante tebetebes, ne'e? Tanba tempu ne'ebá joven sira brani tebetebes. Hanesan ita haree katak sira haluha tiha sira-nia an, hakarak ho objetivu ida de'it oinsá Timor bele ukun rasik an. Se ita haree kona-ba iha ne'ebá, oinsá Señór Gregório nia haree kona-ba foin-sa'e sira-nia fiar iha tempu ne'ebá. Obrigadu. Joven sira, povu Timor-Leste, liuliu joven sira, fiar metin tebetebes. Ita bele nota kuandu peregrinasaun Nossa Senhora, nia hatudu ba mosu ida-ne'e. Ema ba halerik iha ermida sira, ema keixa, hato'o keixa ba Na'in Feto. Ema, quer dizer, fanu ema ninia fiar, fanu ema ninia fiar ba Maromak, hato'o sira-nia keixa, sira-nia terus sira, hato'o sira-nia aspirasaun sira, katak dalan loos maka ita tenke livre husi Indonézia. Portantu, ida-ne'e sira foti hamanas fali ema nia fuan, ho fiar ba Maromak, liuhusi Na'in Feto, ne'e hanesan intermediária, ne'e, ba Jesus. Ita bele halo buat seluk, halo buat boot liu, liberta ita-nia rain. Hahú ne'ebá, sira joven sira organiza malu. Tanba koinside loos ho, bertepatan loos ho vizita parlamentár portugeza, DP atu mai. Sin, sin. Iha akordu iha ONU, atu Indonézia autoriza Parlamentu Portugés atu mai vizita Timor-Leste para bele lori situasaun in loco, ne'e, situasaun atualmente, ne'e, situasaun saida mak iha Timor-Leste iha, para bele rezolve iha Nasoins Unidas momentu ne'ebá. Mas komu falla, prontu. Indonézia haree katak joven sira ba sira hanesan ameasa. Joven sira movimentu maka'as loos. Ne'e hahú husi kuandu peregrinasaun Nossa Senhora ne'e. Joven organiza malu maka'as, sempre besik ho igreja, tanba fiar. Entaun, Indonézia haree hanesan ameasa. Portantu, asaltu ba igreja Motael ne'e, sira haree kooperasaun di'ak, tanba fiar, tanba joven sira uluk ho populasaun, sira fiar, la fiar ba fatin seluk. Maromak, liuhusi ita-nia igreja, maka instituisaun forte, tanba abut ba Timor-Leste, ba povu Timor-Leste, instituisaun maka iha korajen atu defende, desde ke amu bispu Dom Martinho defende povu Timor-Leste, kuandu hetan persegisaun, ameasas, oho, husi Indonézia sira. Entaun, instituisaun ne'e maka joven sira fiar, tenke ba subar, ha'u mós momentu subar igreja Motael, depois sai fali, antes Sebastião mate. Entaun, Indonézia haree katak tenke halo kotu korrente ida-ne'e. Sira asalta, sira ho korajen, sira haluha katak se sira asalta igreja, signifika katak sira oho sira-nia an. Tanba igreja instituisaun ida ke forte iha Timor-Leste, instituisaun ida ke povu fiar, instituisaun ida ke iha korajen, tanba forte, iha korajen atu hato'o povu nia hakarak, povu nia terus, liu dalan oioin. Dalan nakukun, dalan klandestinu, no dalan abertu, hanesan dalan abertu, Dom Martinho halo, i konsekuénsia, Indonézia hasai tiha Dom Martinho husi Timor-Leste ba rai-liur ne'e. Portantu, Indonézia halo atake frankamente, oho tan joven ne'e. Portantu, ne'e hanesan Indonézia tau ona tali ne'e kakorok, oho an, kuandu asalta nia igreja. Istória hirak-ne'e halo ita sente katak hanoin fila fali ba 32 anos buat hirak-ne'e. Iha perigu tebetebes, joven barak mós dala ruma iha tempu ne'ebá. Ita rona viziñu hakfodak, oi, ha'u-nia oan lakon tiha, balu to'o agora mós sei buka nafatin, hanesan ha'u dehan. Sin, sin. Entaun iha tempu ne'ebá, saida mak joven nia hanoin? Bom, joven nia hanoin maka tenke liberta ita-nia rai. Tenke hamutuk, primeiru tenke hamutuk, ho fiar, porke hamutuk, la iha fiar, hamutuk ne'e fraku hela, ne'e? Hamutuk ho fiar, basta haree de'it joven sira iha sirku, iha iha igreja, hanesan grupu sira kuandu grupu movimentu sira. Movimentu sira igreja ne'e, uluk, agora funsiona nafatin ne'e. Hanesan para uma coisa... Eskuteiru, deskulpa. Eskuteiru, forte loos. Organiza malu, i eskuteiru ne'e, sira uza mós hanesan kanál de ligasaun. Por ezemplu, informasaun ruma sira fasilita ba mai. Ami sei la'o eskuteiru ne'e, bele hetan informasaun husi sira. Transmisaun de informasoens husi padre sira, ho madre sira, ou husi liur ami ba laran. Ami ligasaun igreja direta, por ezemplu, ha'u ligasaun direta ami-nia grupu klandestinu mós ho amu Bere, por ezemplu. Ami sempre enkontru iha fatin balu. Halo konsolidasaun de unidade entre ami, ne'e? Entaun, fasilita joven sira hala'o servisu, com certeza, em coordenação mós ho komandu da luta. Porke luta ne'e komandu maka ida de'it, maka iha ai-laran, ne'e, mós sana na cara, muito ne'ebá. Sin. Agora, instituisaun de apoiu sira, igreja, joven sira, eskuteiru, ne'ebé hanesan pergunta ami-nia brother ne'e ohin, hakarak sira muito bem. Hakarak liberta rai ida-ne'e. Tanba Indonézia mai impede tiha joven sira-nia direitu. Impede tiha povu nia liberdade, ne'e? Sin. Oho, sira ameasa, halo persegisaun, dadur, buat sira-ne'e hotu. Entaun, joven sira orientadu ba luta libertasaun. Se maun haree ba tempu uluk ne'e, joven sira fuan manas tebetebes. Hanesan halo buat ruma hanoin de'it objetivu ida katak oinsá ita-nia unidade ida-ne'e atu lori Timor atinje objetivu ida katak Timor ukun rasik an. Será que agora, iha loron ohin, saida mak ita haree kona-ba foin-sa'e sira-ne'e? Diferente loos, ne'e? Ita triste. Tanba situasaun ohin 23 anos ona, da independénsia, da libertasaun, ne'e? Ita-nia situasaun nafatin hanesan ne'e. Se ita halo komparasaun, uluk situasaun difisil, ami fasil organiza malu. Agora situasaun fasil, mas difisil organiza malu. Mas ita halo... iha diferensa, iha pontus altus, pontus baixus. Uluk difisil bele organiza malu tanba ita dominadu ho konseitu ida de'it. Hanesan liberta ita-nia rai, hanesan ita hamutuk liberta ita-nia rai, em apoiu, em kooperasaun di'ak ho igreja, tanba ita-nia fé, ita-nia fiar, ita foku ba objetivu de'it. Ita tenke haree malu di'ak. Porke ita situasaun, no momento, tranzisaun ba unidade, ne'e? Ita iha 74, 75, ita oho malu. Agora, joven sira tenke halo hanesan mak hamutuk, ami sira uluk UDT no Apodeti no hamutuk. Inan-aman sira hamutuk. Inan-aman sira halo sira-nia konseitu polítiku balu UDT, balu Apodeti, balu Fretilin, balu KOTA, Trabalhista, mas oan sira hamutuk tiha ona. Entaun, hamutuk, hanesan mak konvense inan-aman sira, para bele unidade ne'e metin, ita luta hamutuk hasoru Indonézia. Tanba Indonézia mós la hatene o Fretilin, o mak UDT, ne'e oho hotu, kuandu o la gosta ne'e oho hotu. Porque vítima foun, ema Fretilin, ami, ha'u mós uluk Fretilin, ne'e? Fretilin sira tanba alvu, tanba, prontu, o konseitu polítiku momentu ne'ebá ne'e, Guerra Fria, be halo ema haree, dehan Timor ne'e komunizmu, entaun, o Fretilin. Mas depois konseitu unidade nasionál ne'e mosu ona iha joven sira leet. Entaun Indonézia haree ona, la'ós ona Fretilin mak ameasa. La'ós Fretilin de'it. Fretilin hanesan organizasaun boot, organizasaun hahú, hanesan organizasaun nasionalista, ne'e, kuda nasionalizmu ema barbarak. Mas Indonézia momentu ne'ebá ne'e haree katak kuandu joven sira mosu, depois de Nossa Senhora halo peregrinasaun ne'e, joven sira barbarak mosu ne'e, Indonézia haree katak ameasa boot ba nia ezisténsia Timor. Entaun, la'ós ona maka Fretilin, Fretilin loke liu tan nia lideransa, ou tan organizasaun sira seluk. Entaun, unidade nasionál komesa moris. Ne'e mak ha'u sempre dehan, konseitu unidade nasionál ne'e ko'alia iha ai-laran, ko'alia iha frente diplomátika, iha liur, mas ezekuta loloos ne'e iha frente klandestina, iha vila laran, iha Timor laran, porque presiza unidade iha ita-nia leet, tanba ita moris hamutuk ho povu. Ita moris inimigu nia leet. Sira ai-laran ho liur, dook husi inimigu. Dook husi povu. Ita precisamente tenke hamutuk, povu ita ne'e, ita labele, oh, UDT, oh, Fretilin, ita ketak-ketak. Ita ne'e, se karik ita hetan liberdade, para nia sai husi nia rai, ita tenke hamutuk. Hamutuk ho igreja, sem dúvida, ne'e? Entaun, unidade ne'e moris iha joven sira leet, joven sira ohin be kahur malu UDT, Apodeti ne'e, tanba eskola hamutuk, tanba ransu hamutuk, ko'alia ba malu, i influensia inan-aman sira. I ne'e akontese. Basta haree, kuandu, ha'u-nia prova ida, kuandu ami iha kadeia polísia Polwil, agora akademia polísia ne'e. Ha'u-nia kolega ida, ami-nia kolega ida, naran Márcio, sira família Apodeti. Sira-nia aman maun-alin ho señór Guilherme Gonçalves, Tomás Gonçalves sira. Momentu ne'ebá Indonézia konvida atu halo, atu konvense ami, hanesan bolu lavagem cerebral. Cuci otak ne'e, bolu tokoh-tokoh sira. Ba, atu tenta atu konvense ami. Entaun, señór Tomás Gonçalves hatete, integrasaun ami husu tiha ona. Loos ka la loos ami husu tiha ona. Agora, ha'u-nia alin, nia alin maka nia primu, Márcio, ha'u dehan. Sira aman maun-alin. Hanesan ha'u-nia alin foti desizaun seluk, nia maka responsabiliza, nia direitu, hatete nune'e. Entaun, nia hatete katak iha mudansa pozitivu loos. Tuir loos nia hatete, imi, buat ami foti, integrasaun ami hili ona, imi tenke tuir, imi labele kontra. Selae imi tama kadeia, nia ko'alia modernu liu. Ida-ne'e katak ne'e sira-nia direitu. Ami hili, loos ka la loos, ami hili tiha ona, agora sira-nia direitu ne'e, ne'e sira-nian. Tantu ne'e fó ona esplikasaun katak sira ne'e hanesan kandidatu, calon ba unidade nasionál. To'o momentu ida sira sei hamutuk i loos ne'e. 99, basta haree, señór Tomás Gonçalves la halai ba Indonézia, halai ba Makau. Pini, fila mai Timor i fase independénsia. Señór Tomás reprezenta sira seluk ne'ebé maka uluk ita fahe malu, depois hamutuk. Unidade nasionál mak ne'e. Konkretamente, unidade nasionál mak ne'e. Entaun, ne'e susesu. Ida ke hahú iha 91, tenta atu fanun, ha'u haree líder barak, kuandu akontese masakre, sira muda. Entaun, ne'e hahú di'ak. Selae Maromak nia apoiu, Maromak nia tulun, buat sira la akontese. Tanba fiar, buat sira-ne'e orienta ita ba hamutuk. Tanba ita la hamutuk, maka ema oho ita, ita mate terus, mas tenke hamutuk para hakotu terus ne'e. I ohin sei terus, porque ita kontra tiha ona, kontra fali. Ita viola tiha ona fali ita-nia kompromisu. Ita dala ruma, ita rasik, ne'e? Rasik la komprometidu, la kumpre ita-nia kompromisu, ne'e? Prontu, akontese hanesan ne'e. Fatór sira agora akontese, situasaun agora akontese ne'e, ninia kauzadór ne'e, motivu ne'e, labele haree de'it ida de'it ne'e. Tanba labele haree de'it ahi han uma ne'e, tenke hatene sé mak ahi han uma, loos ka lae, tenke haree hanesan ne'e. Loos. Portantu, iha fatór polítiku, fatór polítiku tuan, fatór polítiku foun, polítiku tuan foun, fatór ekonómiku, fatór relasaun, relasionamentu sosiál, ne'e, entre ita, ita-nia moris loron. Buat sira-ne'e implika ba situasaun violentu agora mosu. I ha'u sempre apela nafatin atu joven sira tenke domin, primeiru domin ba sira-nia an. Domin ba malu, domin ba ita-nia rain, ne'e? Prontu, ne'e mak Jesus hanorin, ne'e? Domin mak hanorin. Porke kuandu ita la hadomin ita-nia an, ita frájil, ema fasil atu utiliza ita. Loos. Maka fatór sira ohin ne'e fatór polítiku, tuan ne'e hanesan ne'e. Uluk ami iha kadeia ema hatete ne'e, imi, aban-bainrua imi sei ukun an, ami fiar imi sei ukun an, imi sei la hakmatek. Fatór polítiku tuan. Fatór polítiku foun mak ne'e. Se imi apoia ami, ami sei muda imi, ami sei ajuda imi, ami sei reativa imi. Buat sira-ne'e polítiku. Maibé kompromisu la kumpre, situasaun hanesan ne'e. Fatór ekonómiku, ema moris la di'ak, kampu de traballu la iha. Fatór sosiál, ema relasionamentu, problema ruma manas, tanba joven ne'e frájil loos, emosaun mosu lalais, tanba situasaun sira balu ohin ne'e. Entaun, halo nia nervu lalais, domin ba nia an la iha, nia vida ne'e fasil ba ema uza, i nia vida ne'e fali folin baratu tiha. Mate tanba buat ida, asa ha'u provoka frater, provoka mós liafuan ne'e ke buat ne'e la válida, mas ita nervu lalais, emosaun lalais, hatán ha'u violentu, ita xoke malu ho violénsia ne'e. Entaun, buat sira akontese tanba ita-nia domin la iha ba ita-nia an. Ita-nia an ne'e, ami uluk ami-nia vida ne'e halo buat boot. Halo mai ne'e vanglória, halo mai gaba dehan uluk maka ami hebat, la'ós ida-ne'e. Atu hatete katak ita-nia vida ne'e tenke ita uza ba buat boot. Hakarak mate ba, uza ba rai ida-ne'e, loos ka lae? Ami fó tomak, ba rai ida ami fó tomak ne'e. Prontu atu mate. Ba buat boot, labele ita-nia vida fó tanba ita-nia emosaun de'it, tanba buat ki'ikoan ida, tanba ita-nia namora ka, tanba rai ida baliza la loos ka, tanba ema mai hasalia ka. Ou tanba buat ruma atu utiliza ita ba interese ema seluk nian, ne'ebé ita monu ba iha ne'ebá. Portantu, tanba la hadomin, domin ba ita-nia an la iha. Basta haree joven sira halai motór. Ne'e domin la iha. Zigzag ba zigzag, mas la kira monu iha ne'ebá. Ha'u asiste buat ida dala rua tolu. Sira ultrapasa, sira viola tiha regra ema seluk nia dalan. Entaun sira xoke ema seluk monu. Ne'e domin la iha ba ita-nia an rasik, ne'e? Domin la iha ema seluk, implika ema seluk mós monu, ne'e? Portantu, buat sira-ne'e hotu maka ita agora, ita hotu husi igreja, liuliu governu mak ukun hela ita-nia estadu, ita hotu-hotu, ami sira organizasaun sira, atu haree, halo avaliasaun nasionál, halo reflesaun nasionál. Tanba sá mak 23 anos, ita sunu nafatin. Tanba ita uluk ne'e, ita-nia rain ne'e sei produtu husi violénsia, tanba funu maka ke ita-nia rain independente tanba depois de funu, ne'e, loos ka lae? Produsaun husi violénsia, hanesan ita-nia ábitu ida, mas ita halo rekonsiliasaun, ita halo rekonsiliasaun beibeik. Ita ba konfesa, ita ba misa, ita ba komunga, loos ka lae? Tuir loos ne'e violénsia la iha, tanba ita fiar Jesus. Kontra violénsia ho domin, loos ka lae? Sama iha beibeik. Ha'u hanoin buat barak tenke haree fali, halo avaliasaun, tenke halo reflesaun, ho fuan, atu haree fali, para trava buat sira, oh, lakon buat sira-ne'e. Porke lae, independénsia la iha folin. Independénsia ba sé? Independénsia ba ita-nia povu, ba joven sira liuliu, tanba ita aban-bainrua ita kan la iha, ne'e, ita ba iha Maromak, ba Maromak, ba infernu ita la hatene, ne'e? Ita fila ba mundu seluk, ita iha ne'e. Maibé ita husik hela rai ne'e ba ema seluk, ba joven sira. Mas se ita husik hela buat ida la di'ak ba sira, independénsia la iha folin. Loos. Ne'e loos, ha'u hanoin hetan be Dom Alberto, nia sempre ko'alia, ei, imi joven ne'e, tokon uitoan de'it. Ne'ebé presiza kuidadu an, haburas domin, tenke iha unidade, buat hirak-ne'e. Liuliu, ha'u rona mós hanesan Dom Alberto dala ruma ko'alia, ui, joven sira tempu señór Gregório sira-ne'e ne'e, fuan manas sempre mete de'it, buat ki'ik boot, sempre halai, iha perigu nia laran, buat hotu, hanoin mak igreja de'it. Iha igreja mak fatin ne'ebé bele salva. Entaun, tuirmai ha'u hakarak, karik maun, tempu ne'ebá, kilat musan mós iha, ema mai kaptura, hanesan tantangan barak liu, eh? Entaun, oinsá Maun nia fiar iha tempu ne'ebá hodi hasoru situasaun difisil ida-ne'e? Bom, ita buat, ema dehan prinsípiu ne'e, prinsip, berprinsip ne'e, ita tenke defende to'o. Ita berprinsip, hakarak independente tanba ne'e dalan loos. Tanba direitu, direitu ne'e liman loos ne'e, direitu ne'e loos. Karik memang ka, mana salah, loos ka lae, direitu ne'e loos. Entaun, atu hetan direitu tenke luta. Nia konsekuénsia barak, mas ita fiar katak ita hetan, tanba iha apoiu sira ne'ebé Maromak ne'e, tanba fiar, tanba loos ne'e Maromak ne'e, ita fé ne'e, fé kristaun hatete ida-ne'e. Entaun, maka ita tenke iha kooperasaun di'ak ho igreja ne'e, ho igreja, atu nune'e ita bahu membahu, ita de mãos dadas, ita luta nafatin atu bele hetan ita-nia objetivu. I ha'u repete fali, ha'u dehan, padre sira, madre sira halo servisu barbarak ba, ema la hatene ne'e. Padre sira halo servisu. Sira dala ruma mós sira kontra tiha sira-nia servisu misaun nian. Sira tenke halo, tanba ne'e mós misaun ida. Igreja ne'e labele halo polítika. Loos. Tanba uluk Amu Maubere nia dehan ba ha'u Bispu Belo la gosta ha'u. Tanba ha'u sempre mete polítika. Uluk Amu Maubere mós dehan ba ami ne'e, ami sempre iha reuniaun, yang ne'e. Mas nia tenke halo, tanba ne'e misaun ida ke nia tenke halo. Tanba se igreja, imajina, se igreja maka hola pozisaun ida tuir Jakarta nia hakarak, tama tiha KWI, uluk, por ezemplu, ne'e, igreja tama tiha KWI, integrasaun ne'e hotu, integrasaun loos ona. Luta Timor-Leste la iha abut. Basta haree kuandu maun boot Xanana Gusmão hasoru malu ho Amu Martinho iha Lospalos nian. I fó mensajen, fó konsellu ba ita-nia líder boot Xanana, hodi loke dalan para igreja bele mós kontribui. Loke dalan ne'e atu saida? Loke dalan ne'e atu husik tiha ita-nia hanoin tuan sira, ita-nia hanoin modernu ona, para ema hotu bele hamutuk ita. Se ha'u tuan nafatin, ha'u mak loos liu, ó mak la loos, maka ha'u sei mate ho nia, ha'u mesak ne'e, mate mesak. Entaun tenke loke dalan. Olha, Timor ita hotu nian, mai ita hamutuk luta, ne'e? Igreja tama. I ami testemuñu ida-ne'e. Ami igreja, kuandu ami halo demonstrasaun sira-ne'e, Bispu Belo lori ha'u, kolega sira, ami bá hasoru enjeñeiru Mário Carrascalão, governadór. I governadór ko'alia hanesan ema Indonézia, ko'alia hanesan ema Timor, mas ha'u hasoru señór governadór. I Indonézia nia tempu, Amu Bispu Belo, kuandu ami halo demonstrasaun ida, embaixadór amerikanu John Monjo mai, loron tolu ami halo. Primeira vez iha Timor-Leste nia istória, ami halo demonstrasaun iha estrada laran, keliling Dili laran tomak, ne'e? Bispu lori ami bá hasoru boot Indonézia nian, militár, hotu, señór governadór, ketua DPR, señór Guilherme. Segunda vez, Amu Ricardo rasik lori ami bá hasoru dala tan governadór Mário, mas mesak, hanesan timoroan, ko'alia fuan ba fuan. I sira bá ha'u haree ema sira-ne'e hanesan governadór Indonézia nian, hanesan timoroan, ko'alia hanesan. Ema balu, komu sira la hatene, sira ko'alia, ami hatene, ami sai testemuñu ba ne'e. Entaun, Amu José António Matebian mós lori ami bá hasoru Panglima Warouw, ho Asintel militár. Sira kristaun hotu, mas sira misaun atu lori Timor sai Indonézia, kristaun, porke sira hetan misaun husi Jakarta, mai militár boot sira, maioria katóliku, protestante, mai ho misaun ida atu besik liu ita, tanba fé hanesan, atu bele lori ita ba iha ne'ebá. Mas ita kontráriu. Atu hatete katak la lori ba ne'ebá, la, lori mai independénsia ida-ne'e. Portantu, ami bá hasoru sira. Atu hatete katak Indonézia sira haree kuandu igreja hamutuk ho ita, sekali. Ne'e sira konta ona katak ne'e ameasa ida ba tan sira. Portantu, momentu ke ami hasoru tiha hotu, la to'o iha konkluzaun atu la'o tuir sira-nia hakarak. Oke, kontráriu, tuir ami-nia hakarak. Tuir ami-nia hakarak difisil. Sira-nia objetivu, Indonézia objetivu atu lori, tenta atu lori ami tama ba sira. Katak ami lori sira, ami difisil, ne'e? Difisil, ne'e? Tanba rai boot ida ami difisil. Mas ami lori tuir ami-nia hakarak, lori tuir Timor-Leste nia hakarak, ami bele. Maka, ikus mai, akontese 12 de novembro, ne'e? Hanesan pontu kulminante, depois de joven sira hamutuk. Prontu, iha ne'ebá basta haree mate sira ami rejista, la'ós ema Fretilin oan de'it. Iha UDT nian, Apodeti nian, mate ne'ebá. Portantu ne'e mártir sira, kuandu Amu Ricardo esplika iha ne'ebá, loron 12 de novembro koñesidu la só loron mártir Josafat, ne'e? Josafat, ne'e? Ne'e mate. Portantu, Amu Bispu, Amu Ricardo, muito bem, sei pároku, esplika kona-ba korajen mártir Josafat, ne'e? Josafat, ne'e? Be mate hanesan mártir, ne'e? Portantu, esplikasaun ninian liga ho korajen mártir nian, tenta atu influensia joven sira, influensia beliau, talvez ho kasar demais, ne'e? Tenta atu hatete ba joven sira katak, se imi hakarak luta ba rai, imi tenke korajen, tanba loos, tanba Josafat mós loos, mate hanesan mártir. Ne'e mensajen ne'e maka, menurut ami, ami tangkap, ne'e? Ami rona katak igreja, ita la mesak, pelumenus hanesan ne'e. Ami la sente mesak, ami sente igreja ami. Porke ami esperiénsia ne'e, ha'u hela iha Motael kala semana hira, depois ha'u sente inseguru ha'u sai. Ha'u lakohi hela nafatin, ha'u sai. Bá hasoru Amu Dom Mário Belo tula ha'u ba Amu Bispu Belo, ko'alia uitoan, depois nia husu, nia dehan prontu, sai bá, bá subar didi'ak. Ami la mesak, fila fali Motael, ami la mesak. Povu Timor-Leste mós sente la mesak, nia brani luta. To'o uitoan. Se tempu ne'ebá dala ruma maun sira hanesan autór, ne'e, prinsipál, hanoin buat hirak ne'e. Se tempu ne'ebá mak rona derrepente joven ida mak kaer, ita rona mós inan sira tanis, tempu ne'ebá ne'e ta'uk, rasa trauma. Depois balu hakfodak ita rona ba dehan, oi, joven ida-ne'e polísia kaer, tiru mate ona. Se hanoin fila fali ba tempu ne'ebá, saida maka señór Gregório nia hanoin hanesan maun boot ida ba foin-sa'e sira seluk iha tempu ne'ebá. Bom, iha luta ne'e, ami sei bertemu hanesan ne'e, preparadu ba simu konsekuénsias, ne'e? Ke ema kaer ita, ita mate, ema baku ita, ne'e konsekuénsia da luta. Maibé hanesan ser umanu, hanesan manusia, ne'e? Hanesan buat umanizmu ne'e iha tubuh iha ne'e. Ita sei hanoin ita lakohi akontese buat hanesan ne'e, kapturasaun beibeik, kastigu. Oh, porke tanba ida-ne'e mak ita luta. Porke iha luta 12 de novembro ita bele reprezenta luta rua. Objetivu rua, ne'e? Objetivu umanizmu, defende direitus umanus, la konkorda ho violasaun sira, maka implika Sebastião mate, ne'e? Sebastião ne'e, ita konsidera se reprezenta povu Timor-Leste sira seluk mate ita la hatene. Jornalista la iha, la fó sai. Mas Sebastião, ho 12 de novembro ne'e, jornalista fó sai, salah? Sebastião ne'e, momentu ami atu halo demonstrasaun ne'e, ami konsidera Sebastião sei reprezenta povu Timor-Leste, sira seluk mate ona ita la hatene. Portantu lakohi akontese tan. Portantu ne'e umanizmu, ne'e violasaun ke akontese beibeik, ita tenke kontra ida-ne'e. Hanesan mós ne'e reprezenta família sira ohin dehan tanis, ta'uk, sira-nia oan sira mak kaer. Ita tenke hakotu korrente ida-ne'e, momentu ne'ebá. I hanesan resposta husi Indonézia, nia halo tan violasaun boot liu. Iha Igreja Motael la halo planu atu halo demonstrasaun, sira subar de'it iha ne'ebá, ema bá asalta, mate ema ida. Mas depois de halo preparasaun, komité ezekutivu ne'ebé hamosu iha laran, halo planu atu halo demonstrasaun ne'e. Depois de maun Xanana, momentu subar iha Fatumeta, aprova, i aprovasaun ne'e haruka mai ha'u atu ezekuta, ami prepara planu, ami mate lubuk ida, mate barak loos. Portantu, ami protesta violasaun ne'ebé iha Motael, ho situasaun anteriór, mosu violasaun ne'e boot liután. Ha'u hanoin momentu ne'ebá ne'e Indonézia brani oho ona Sebastião iha ne'ebá, porke se nia oho ona, ema asalta nia igreja, oho ona ema, ne'e sei ha'u dehan fó, ari tali kakorok, nia tau tali kakorok. Tanba instituisaun boot ho karizma boot hanesan Igreja Katólika Timor-Leste. Nia brani, nia la subar ema, intensaun igreja momentu la subar ema atu halo polítika iha ne'ebá. Aspetu umanu, nia subar ema ne'ebé presiza apoiu. Depois mak ita halo negosiasaun rezolve. Tanba ha'u mós testemuña ida-ne'e. Kuandu ami subar iha ne'ebá, padre lori ami bá hasoru governadór, bá hasoru panglima, tenta atu rezolve, para joven sira labele persegidu, labele hetan kapturasaun, labele mate, pelumenus rezolve ho di'ak. Mas ami la to'o konsensu ho di'ak, ami la to'o konsensu. Entaun, igreja halo nia misaun kristaun ne'e, fó protesaun ba ema ne'ebé presiza. Depois buka dalan. Mas la konsege, Indonézia asalta. Kuandu nia asalta, signifika katak nia la respeita ona Igreja Katólika Timor. I nia rasik tau tali kakorok iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ha'u dehan, kuandu nia brani asalta igreja, mak nia sei mós brani bele tiru mate ema iha fatin seluk. I akontese duni iha Santa Cruz. Portantu, nia tau tali kakorok iha igreja Motael, nia estika ba nia mate iha Santa Cruz. Indonézia mate. Tanba ha'u sempre temi Santa Cruz, 12 de novembru, hanesan bee turuk ida, monu ba bee lihun boot, bee lihun boot kleur tebes. La'ós 75 mai, desde portugés tempu, povu Timor-Leste luta hasoru portugés sira, ema kaer, ema oho, depois tanba izoladu hela, ema la hatene, malae sira taka hela de'it, Indonézia mai oho tan ita, Japaun, Indonézia mai oho tan ita, entaun buat ida hanesan nakfera sai. Mak iha Santa Cruz ne'e. Bee lihun ne'e, bee turuk ne'e provoka ondas, laloran boot. Nia monu tun, provoka ondas, baku tama to'o mundu ne'e. I kuandu akontese iha mundu, 12 de novembru, ho apoiu husi maun Max Stahl nia kolega sira jornalista husi liur ne'e, lori filme ba liur, halo nakfera mundu. Laloran boot baku tiha ona ba, ema bolu turning point ne'e, titik balik. Oh, pontu de virajen. Halo vira fali buat ne'e ba zero. Doutór Ramos Horta dehan ba ha'u ne'e, Gregório, ha'u iha liur, kuandu ha'u diplomasia defende Timor-Leste ninia aspirasaun ba independénsia, revela violasaun direitus umanus iha Indonézia halo, ema la fiar ha'u. Até polítiku boot ida, malae ida, nia nunka fiar ha'u. Mas kuandu akontese Santa Cruz, malae ne'e, nia mak telefone ha'u, nia dehan, "Afinál, ó mak loos. Uluk nia dehan ha'u bosok-teen. Ha'u mak loos." Tanba vídeo sira revela realidade iha Timor-Leste. Indonézia taka hela de'it, subar hela de'it, bosok hela de'it. Portantu, ida-ne'e mak virajen, pontu virajen. Vira fali ba zero. Konfiansa mundu ohin dehan bosok ne'e, foti fali fiar katak povu Timor-Leste. Portantu, ida-ne'e mak implika pozitivamente prosesu ne'e. Ha'u sempre dehan, Santa Cruz habadak dalan ba independénsia. La rezolve kedas problema Timor-Leste independénsia, mas habadak dalan. Tuir mai Prémiu Nobel, buat sira-ne'e hotu ne'e luta igreja nian. Fó rekoñesimentu ba igreja, Dom Belo, fó rekoñesimentu polítiku, doutór Horta. Portantu, ne'e rekoñesimentu ona. Kuandu Prémiu Nobel iha ne'e, uluk ha'u dehan iha Cipinang, ha'u dehan katak ne'e ema tebe bola tanpa kiper. Kuandu Prémiu Nobel, dalan ne'e ba referendu. Kuandu referendu ne'e, tebe bola ne'e hanesan ema la iha kiper, tebe gol de'it ona. I konkretamente ita manán ona, prontu. Prontu, ida-ne'e susesu ne'ebé maka povu Timor-Leste hetan ne'e liuhusi dalan barak tebes. Igreja kontribui, sakrifika an, ne'e padre sira, madre sira, i 99 prontu. Hetan susesu. 99 sei mate tan, igreja sei sofre tan, madre sei mate, padre sei mate, Suai. Nomor barak mate prontu. Barak, lian barak hatete katak ne'e susesu ita hotu nian ne'e, povu Timor-Leste. Ne'e hanesan voluntáriu, sakrifísiu boot ida husi povu Timor. Ne'e tanba, señór Gregório, ita-boot la'o beibeik ho joven iha tempu ne'ebá. Hanesan tempu ruma iha ka lae, iha momentu ruma inan-aman mai husu ita dehan, ita haree hetan ha'u-nia oan ka lae. Ne'e saida mak ita sente se inan ida mai iha tempu ne'ebé perigu nia laran. Nia mai hasoru ita mós, nia tenke liu espasu barak. Tanba ta'uk intel, ta'uk buat barak. Ne'ebé, saida maka ita hasoru? Kuandu inan-aman sira mai hasoru ita, ida mai fó informasaun. Hatete katak ha'u-nia kolega ne'e maka artinya, kolega ne'e lakon tiha ona. Ho objetivu ita transfere informasaun ne'e ba liur. Ne'e ami sira ne'ebé mak uluk iha ligasaun ba malu, sira mai ho esperansa hanesan ne'e. Hatete ba ita katak, sira dala ruma, sira tanis, dala ruma sira mai ho remorsu, korajen, ho nervozu, hatete ita independente. Ha'u-nia oan bele mate, ha'u-nia oan bele kaer, mas ita independente. Balu mai ho tanis prontu. Ha'u la hasoru hotu, ema sira hotu, la'ós ha'u mesak ne'e. Tanba iha Timor-Leste, além de ha'u, ha'u parte ki'ikoan ida, iha ema sira seluk. Tanba ha'u nunka mesak ne'e. Tanba kolega barak, ne'ebé balu to'o mai ha'u, ha'u hatutan. Por ezemplu, hato'o ba igreja. Por ezemplu, amu Maubere, ami hato'o ba, tanba igreja bele halo buat ruma. Hato'o ba Cruz Vermelha Internasionál, para bele hato'o. Oke, ami kanál, relasaun ho kolega sira iha liur, por ezemplu, iha Indonézia, eskola, estudante sira bele hatutan. Ida kona kanál, ida kona dalan, mak bele fasilita informasaun ba liur. Ou entaun husu kona-ba oan sira, inan sira mosu, ami-nia oan iha ne'ebé. Ha'u fila husi Cipinang mai, ne'e ha'u tama tiha iha kadeia, la'ós hili roto. Fila husi Cipinang, ha'u-nia tia ida, ami tian, família hotu. Iha Audian, Bastian nia mãe. Bastian, amizade ne'e. Mãe. Besik tia Mena sira. Tia Joana. Depois ha'u-nia alin ne'ebé nia mate ona, mate Santa Cruz. Nia SMP hela, tiru mate nia ne'e. Ha'u-nia alin karik iha hela Indonézia kan. Tanba iha informasaun bosok hotu, hatete nune'e. Katak 12 ne'e la mate de'it, balu Indonézia bá subar lai iha fatin seluk, balu halai ba ai-laran. Mas ha'u la hetan, ami ne'ebá ne'e, ami iha kadeia ida foun, ami iha Semarang ne'e, kadeia kelas satu. Kadeia sira-ne'e atu sai tenke liu fali ami, ami mak sira foin sai, sira atu hetan libertasaun, liu fali mai ne'e. Hanesan halo tes, halo buat yang tes akhir ne'e. Oh, mas, ne'ebé ha'u la hetan sira. Ha'u dehan katak sira pode ser mate hotu ona ne'e. Mas até agora, brother, to'o agora ita 23 anos, ha'u seidauk hetan família ne'e mate, hatete katak ami-nia oan ne'e mate, agora ó tenke responsabiliza. Mas agradese tebes ba família sira, tanba sira konsiente katak sira-nia oan, Maromak hakarak husu atu sira hanesan presu atu troka ho rai ida-ne'e, independénsia. Sira-nia oan nia folin maka troka independénsia. Tanba ne'e mak ha'u sempre apela ba joven sira, independénsia karun tebetebes. Barak mate, la'ós Santa Cruz, Santa Cruz ne'e bee turuk ida. Bee liu boot kleur loos. Até antes Indonézia mai kedas. Folin karun tebetebes. Tansá mak estraga fali buat karun ne'e. Se baratu ke hola jinjang, tanba baratu barak loos, hola ohin aban ita estraga, ita aban hola fali, tanba baratu. Timor-Leste ita hola, hetan fali, ohin ita la hetan ona. Portantu, hahalok sira ohin, sei mosu nafatin ne'e, atu minimiza, la fó valór ba luta sira-ne'e. Tantu, independénsia ne'e karun, ita tenke kuida di'ak independénsia ne'e, ita tenke prezerva di'ak independénsia, para labele monu fali ba susar. Tanba nia folin karun. No. Kuandu atraza prosesu de dezenvolvimentu ne'e mós, monu ba susar mak ne'e. Tanba tuir loos ne'e tempu ne'e badak ita rezolve lais pa ita bele muda ita moris, ita ema sira labele susar nafatin, labele kiak nafatin, tenke muda, mas ita atraza ho runguranga sira-ne'e para impede. Entaun prosesu ne'e la'o kleur. Maibé impedimentu ba dezenvolvimentu, pois, ohin ha'u dehan ita labele haree de'it ba aspetu ida, haree tetu barak, tanba sira mak ahi han uma, tenke haree ninia motivu sira, ne'e? Porquê, ne'e? Tanba saida, tanba saida, ne'e? Loos. Labele haree de'it ahi han uma, ita hamate de'it ahi han uma, hotu, lae. Haree tanba saida mak sunu uma. Sunu uma ne'e haree atu kontestu, atu haree kontestu jerál, ne'e? Katak Timor-Leste ne'e mosu problema ne'e, mosu problema, ita tenke identifika, ne'e? Maibé ha'u dehan, ita tenke halo nafatin avaliasaun, ne'e? Tenke halo reflesaun beibeik. Uluk ita halo tiha ona, ita halo dehan, bem-vindo, dezenvolvimentu, bye bye, ne'e? Adeus, konflitu. Mas sei mosu nafatin. Entaun, reflesaun mós tenke mosu nafatin, iha nafatin. Reflesaun nafatin, avaliasaun nafatin, tanba ha'u hanoin rai seluk mós situasaun hanesan ne'e akontese. Iha Timor mós ha'u hanoin mosu nafatin hanesan ne'e, ita tenke haree hanesan mak rezolve buat sira-ne'e ho fuan malirin. Ha'u triste maka ita-nia rekonsiliasaun, ita halo, ho perdaun ba malu, liuhusi igreja, até ita monu ain ba malu. Mas buat sira akontese nafatin ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin dala ruma ha'u dehan katak Timor-Leste independénsia produtu husi violénsia. Entaun buat ne'e sai hábitu diáriu, ne'e? Kebiasaan sehari-hari ita halo beibeik. Entaun tenke ita hotu haree para hanesan mak rezolve buat sira-ne'e. Ida-ne'e hanesan xoke ha'u-nia fuan, no? Kuandu liafuan ida katak hanesan maun dehan inan-aman sira iha tempu ne'ebá hanesan prontu lakon oan tanba rai ida-ne'e, sira hanesan nunka dehan, oi, maun maka tenke responsavel buat hirak-ne'e. Ita hanoin to'o ida-ne'e, ida-ne'e mensajen, reflesaun ida ne'ebé ke boot tebes ba joven sira. Katak nu'udar inan ida ne'ebé kous oan iha fulan sia nia laran, no nia hanesan merelakan de'it nia oan ida-ne'e mate, alende balu agora to'o ruin mós la iha, maibé ba ha'u ida-ne'e hanesan testemuña ida ne'ebé ke kle'an. Memang ha'u, tebes. Ha'u lee, ha'u leitura ba sira. Ha'u konkluzaun, sira-nia nasionalizmu boot tebes. Sira-nia konsiénsia boot tebes ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e hotu maka ita tenke, ita ne'ebé sei moris ne'e, ita debe sira ne'ebé mate. Yes. Ita debe inan-aman sira ne'ebé husik hela sira-nia oan, troka ita-nia liberdade. Ha'u sempre dehan mós, ita hetan liberdade agora ne'e, ita hetan vida ne'e, tanba ema seluk fó nia vida. Portantu, sira fó sira-nia vida, atu ita bele iha vida. Ita iha vida hanesan Estadu. No. Vida hanesan Gregório, Indonézia iha mós bele sei moris. La hatene, ne'e? Mas hanesan Estadu Timor-Leste ne'e, presiza ema seluk fó vida, barak fó nia vida. Se sira fó sira-nia vida, atu ita bele iha vida, tanba sira mak ita ignora ida-ne'e. Tanba sira mak ita la fó valór ba sira. Entaun ita la'ós Timor nia oan. Entaun se Timor nia oan tenke fó valór ba sira. Inan-aman sira eduka sira-nia oan, ha'u sempre dehan orgullu ba tanba imi hahoris oan ida. Ke halo buat ida ba Estadu nia tomak. Ne'e ita tenke fó valór ba sira. La'ós ita ko'alia, ne'e? Ita tenke halo, ita-nia prátika. Katak sira ne'e folin boot tebes. Sira fó troka rai ida-ne'e. La'ós tanba sira tuku malu, tanba namora, tanba lakon, joga mak lakon, tuku malu, kan? Sira fó sira, sira maka erói loloos. Ita ne'e aban bele, ita bele la sai fali erói, ita bele sai fali kobarde, sai fali traidór ka. Tanba ita sei moris ka lae. Ohin bele, ema dehan o primeiro traidor pode ser o último traidor, o último herói, ne'e? Pahlawan pertama bisa jadi pengkhianat. Pengkhianat, ya. Ne'ebé buat ne'e kan sei la'o hela. Ema mate ne'e kan hotu ona. Tenke fó valór ba sira, tanba sira maka ita iha. Tebes, ne'ebé ita tenke fó valór sira. Ba inan-aman sira, ne'ebé ita-nia servisu naruk, kan? Servisu naruk. Ohin ha'u temi família sira-ne'e tanba ha'u hatene sira, tanba ke ruin sira-ne'e sira tane, mas sira nunka hatete dehan, nusá mak ó luta ba independénsia ó mate, sira nunka hatete. Sira, ema ha'u agradese tebes ba sira, fó valór tebes ba sira, ne'e? Sira sempre dehan, ohin ne'ebé, ami akan hetan ó-nia ruin. I ida-ne'e, ita interpreta katak sira-nia konsiénsia ne'e boot tebes. Sira fó, rela, ne'e? Sira halo sakrifísiu, fó sira-nia oan sira ba ita-nia rai. Prontu, 12 de novembro, ita ko'alia 12 de novembro, halo referénsia ba mós sira kotuk, ne'e? 12 de novembro ne'e, mosu iha públiku ema hotu hatene, iha balu ema la hatene. Ne'e mak ha'u, ema hotu ha'u, tanba sira mak ó hetan pena perpétua ne'e, atu ha'u sorte boot. Ha'u hetan pena perpétua, ha'u iha defensór. Ha'u bá ko'alia iha tribunál, ha'u brani ko'alia iha tribunál. Mas ha'u-nia maluk sira, ha'u-nia aman, ha'u-nia inan sira, ha'u-nia tiu sira uluk. Ema oho de'it. Tanpa diberi kesempatan, la fó oportunidade ba nia atu ko'alia iha tribunál, atu defende an, la iha advogadu ba defende nia. Sira terus liu ita. Sira ne'e, ita mundu modernu, mundu abertu, ita ko'alia. Prontu. Iha balu todan, iha balu kmaan. Ne'ebé ita kmaan liu mak ita moris hela ne'e. Sira todan liu mak sira mate hela ne'e. Tenke fó valór ba sira. Ita di'ak liu. Ita deve sira. Ya, ida-ne'e hanesan lisaun ida, no reflesaun ida ba joven hotu-hotu, ba ita hotu, atu hanoin saida mak ita sei bele halo di'ak liután ba rai ida-ne'e. Maun, liga ba ida-ne'e, hanoin kona-ba tuan Dom Alberto, tanba tempu ne'ebá, karik 12 de novembru ne'e, ita hatene maka amu pároku iha ne'ebá. Depois, istória balu ita rona katak nia tenke bá hatán, bá iha polísia sira dala lima, bá mai hanesan hasoru tebetebes perigu boot ida. Entaun nia brani tebetebes, tanba nia lakohi husik joven sira iha tempu ne'ebá. Nia foti risku saida de'it maka ema nia hanoin. Entaun maun, iha tempu ne'ebá misa boot iha ne'ebá ne'e, iha tempu 12 novembru nian ne'e. Reflesaun saida husi Dom Alberto mak to'o ohin loron hanesan maun sira sei kaer hela, nu'udar fontes reflesaun ida katak ha'u tenke luta nafatin hodi realiza mehi tomak ne'ebé maka ita-nia maluk sira matebian husik hela. Ohin ha'u temi liu mártir Josafat, ne'e? Ne'e sai hanesan referénsia amu nia omilia, ne'e? Sin. Tanba nia mate buat loos. Ne'e atu hatete katak imi tenke luta nafatin ba buat loos. Hanesan padre nia la'o de'it, imi agora avansa, luta kontinua. Mas nia halo referénsia ba santu mártir Josafat, ne'e? Ne'e atu hatete ba ita katak nia mate, nia sai mártir tanba buat loos. Imi mós tenke buat loos. Entaun, ne'e ita mak hatene interpreta. Joven sira hotu hatene interpreta, mak sira brani bá. Balu kala la konsege bá, hatene bá, tanba labele interpreta. Mas barak interpreta. Lia loos, buat loos tenke manán, ho dalan loos. Ne'e? I tenke korajen atu buka nafatin. I akontese duni, ne'e? Akontese duni to'o iha ne'ebá. Portantu, ida-ne'e maka ami interpreta husi Ricardo. I kuandu nia, ha'u sai mós testemuña, kuandu ema, kuandu lori ha'u, ha'u kanek, ha'u tiru kanek, ha'u loron rua kanek, lori ha'u ba polísia. Ha'u bá no sira bolu amu Ricardo mós bá halo entrevista. Bá entrevista inkéritu. Entrevista, ko'alia hanesan entrevista. Inkéritu ne'e dala ruma ho dalan kasar ne'e hotu ne'e. Halo inkéritu. I sira lori ha'u bá, bapa sira lori ha'u bá, ini adalah pastormu, ne'e. Amu hateke ba ha'u, amu-nia kosar suli, tanba nia kosar duni. Nia la loron tomak halo entrevista, la deskansa. Nia batina sira bokon hotu. I ha'u haree triste. Ha'u haree hanoin, tanba amu ida bele mai hanesan ho ita. Mai ema la fó valór, ema la dignifika nia hanesan amu, ne'e. Ema até eskuta ko'alia, oi sira hamnasa, eskuta ko'alia sira, matilah kamu, kamu yang sembunyikan para GPK di gereja. Ema oi ema bele hamnasa, nia finje respeitu, ema kotu, ami rona, prontu. Nia atu hatete katak igreja mós terus, baze sira terus. I bahkan sira terus liu ita. Ita ema polítika, ami polítika ne'e prontu, konsekuénsia, audiente, konsekuénsia da luta, ne'e, prontu. Mas a igreja, nia misaun umanitária, ne'e, misaun polítika ne'e lae. Mas ema dudu sira ba polítika hotu. Dehan katak ami bá subar, ha'u subar hotu ne'ebá. Ami sira bá subar ne'ebá, ne'ebá koopera ho igreja, bá subar espandu iha ne'ebá, bá halo polítika iha ne'ebá. Tanba livre, livre, iha ne'ebá, ba livre. Mas realmente la'ós hanesan ne'e. Iha ne'ebá ne'e, Padre Cunha mós iha ne'ebá. Padre Cunha kan la gosta de buat, nia nervozu nia la. Ya. Ne'ebé Padre Ricardo, Padre Cunha, ne'ebá ne'e, sira ko'alia ba aspetu umanitáriu, ko'alia, mas kuandu polítika, ema la konfia, sira la konfia, la ko'alia. Sira la zarbil. Prontu. Ai, ida-ne'e mensajen, ne'e? Tanba Dom Alberto, kuandu nia sei bispu moris, nia sempre dehan, bá hasoru joven sira, dehan reza, badinas eskola, buat hirak ne'e. No iha ida mak nia dehan, hatete ba joven sira. Ha'u hein sira iha kruzamentu lalehan ne'e, ha'u sei reza tersu nafatin ba sira. Amu nia fuan ida ne'ebé ke boot tebes, nunka atu husik nia joven. Nia hatene katak joven ne'e sei terus, nia ta'uk ema oho joven, nia fó nia an, iha tempu ne'ebá, iha silénsiu nia laran. Dala barak iha silénsiu nia laran ne'e, sai mistériu ida, maibé ita fiar nafatin katak Dom Alberto nia lalehan oras ne'e mós sei rona nafatin ita hotu nia halerik. Maun, haree kona-ba buat hirak ne'e. Ikus-ikus maun haree, iha fatin oioin, joven sira oho malu, tuda malu. Buat barak tebetebes ke ita, pesoál ita sente katak, ai, ita triste tebetebes. Loloos ne'e, iha tempu ukun rasik an ida-ne'e ne'e, sira bele uza oportunidade barak hodi dezenvolve sira-nia mehi, realiza mehi di'ak liután, tanba la iha trauma ona, la iha dehan polísia mai kaer. Irmaun nia haree situasaun sira-ne'e. Oh, sula ka aproveita. Ha'u sei lembra nafatin bispu, Amu Ricardo, mas nia mós dehan joven sira, estuda, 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 estuda. Joven sira agora la estuda, ne'e. Portantu, situasaun ohin, brother dehan ne'e, independénsia iha tiha ona. La presiza ba terus tan, la presiza mate tan, até ke la presiza ba tuku malu tan, mate, hetan tiha ona. Agora, ita tenke rezerva ita-nia forsa hotu, atu kontribui, atu preenxe, mengisi kemerdekaan ne'e, preenxe, enxe independénsia ne'e, loos ka lae? Ne'ebé, se ohin sei mosu nafatin hanesan ne'e, entaun ita-nia espíritu sira uluk, ne'e, valór, nasionalizmu, patriotizmu, lakon tiha ona. Lakon tiha ona, ne'e. Domin la iha tiha ona ba ita-nia an, porque ita-nia an, ha'u dehan, ita-nia an karun tebetebes, ne'e. Agora tenke utiliza di'ak ba independénsia, mak ema fó vida hetan tiha ona, ne'e. Independénsia iha tiha ona, agora tenke enxe independénsia, la presiza lakon tiha ona vida, ne'e. Ita-nia morál, bele hanesan ne'e. Menus, buat ema degradasaun morál, ne'e? Buat morál ne'e, la'ós de'it tanba ita halo buat, pekadu sosiál, pekadu sira baibain ema sempre ko'alia iha públiku, mas ita la respeita ema, ne'e implikasaun husi degradasaun morál, ne'e? Ita-nia morál hanorin ita atu respeita ema. Uluk ami-nia tempu, ami ko'alia de'it tolu ne'e, ami husu lisensa. Deskulpa, lisensa, kon lisensa? Tolu, tolu, númeru tolu, númeru tres. Loos. Tanba tolu ne'e tolok. Mas agora lae, liu tan tolu ne'e. Ne'e mós ko'alia livre loos. Portantu, ne'e degradasaun. Ita-nia, dala ruma, ita bele rezolve, toleránsia la iha. Toleránsia menus loos. Toleránsia, se ita hanesan belun ka hanesan timoroan, se la belun mós, pelumenus hanesan timoroan, ita ko'alia hanesan ne'e, ita bele tolera malu. Se ema ruma fó informasaun hamanas, ha'u husu lai, loos ka la loos. Ita reaji ho emosaun. Ha'u dala ruma ha'u deskonfia, tanba ita-nia frajilidade, ita-nia kelemahan sira-ne'e. Entaun ema aproveita sunu-sunu ita ke ita. Ne'ebé ha'u dehan iha tendénsia barbarak, ne'e? Ita la haree de'it fatór, fatór barbarak, fatór polítiku, fatór ekonómiku, fatór barbarak mak kontribui. Ne'ebé ita tenke matenek atu identifika tanba saida, saida mak halo hanesan ne'e. Ne'ebé joven sira, ha'u hanoin, lalika tan lakon tempu barak, ne'e? Hanesan Amu Ricardo dehan estuda, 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 servisu, servisu, servisu. Ita tenke halo tuir ne'e. Tanba amu ohin mate ona. Até ke nia dehan ha'u hein kruzamentu. Ne'e, nia mate mak ha'u hein nafatin. Ita sei moris mós nia ko'alia nafatin. Ita amu mate mak nia hein ita. Prontu ne'e, ne'e la'ós ko'alia mamuk hela. Ami uluk terpengaruh ho sira-nia ko'alia, la'ós terpengaruh aspetu polítiku, ne'e? Sira-nia ko'alia sira-ne'e menggugah, hanesan provoka ami, atu ami korajen liu. Sira la presiza hatete, "Ei, Gregório, ka, imi ko'alia, imi bá luta independénsia," sira la, luta kontra, sira la nunka ko'alia hanesan ne'e. Sira ko'alia imi servisu hadomi, hadomi, servisu ho fuan, servisu ho laran. Ne'e ita mak interpreta, servisu ba saida. Maksudnya, ita mak interpreta. Padre ho nia misaun ketak ho ita. Mas hanesan ser umanu, nia mós preokupa ho ita, hanoin ho ita, maksudnya. Nia lakohi ita atu halo sala. Nia lakohi ita atu ema kaer ita, nia lakohi ema atu oho ita. Prontu, ida-ne'e mak ita tenke matenek atu halo interpretasaun. Joven sira mós tenke iha matenek halo interpretasaun ba ita-nia. Primeiru sira-nia inan-aman sira ko'alia. Sira-nia mestre sira, mestre sira ko'alia. Líder sira komunitáriu sira, líder nivel nasionál ka, kolega sira ko'alia. Prontu, mahir-mahir menginterpretasi ne'e, memahami ema ko'alia. Para ita bele lori buat sira-ne'e, lori fali ita-nia an. Porque se lae, ita lori mesak fali ita-nia an, sein rona husi ita-nia lingkungan, ita-nia ambiente, ita-nia sosiedade, maka ita sei la'o sala. I kuandu ita frájil hanesan ne'e, ita frájil tanba ita lakohi rona buat di'ak, buat aat mós tama barak liu, influénsia ita ba buat aat, ne'e? Buat aat ne'e, ha'u iha kadeia mós ha'u rona buat. Ami iha kadeia, ami simu surat ida, surat ki'ikoan ida, hatete nune'e. Imi sei independente, imi sei la hakmatek. Ne'e hodi polítika tuan. Polítika tuan ne'e sei la mai. Mas nia haree katak, nia, buat ne'e sei kuda tiha ona, bom waktu ne'e iha tiha ona, kuda tiha ona. Mentalidade ne'e, husik mesak la'o de'it. Ne'e polítika tuan. Ho tan situasaun ne'ebé servisu la iha, loos ka lae. Buat sira-ne'e hotu ne'e, fasil de'it monu ba. Se ita pasiénsia, ita toleránsia, ita domin, ita tenke la'o nafatin, tuir dalan no mak ita-nia fiar hatete, la'o nafatin. Buat hotu sei di'ak, ne'e? Se ita korrije karik tuir dalan, se ita kritika karik tuir dalan. Tanba se ita la'o dalan sala, implika ita-nia an rasik. Ita mate, ita tama kadeia, ita buat, prontu. Ne'ebé, ha'u-nia joven sira, imi-nia vida ne'e karun tebetebes. Agora, imi tenke aproveita. Ohin brother dehan, independénsia ne'e iha ona. Tenke aproveita independénsia ne'e para uza didi'ak. Tanba ami sira ka, bro, Maromak sei bolu, ne'e? Maromak bolu, ita bá infernu, prontu, bá infernu. Bá purgatóriu. Mas ita la hatene, prontu. Mas ita bá hatene, ita-nia an, ita-nia hak bani beka, ita hatene, loos ka lae. Ne'ebé, utiliza di'ak buat ne'ebé iha, rekursu hotu-hotu iha, rai livre, la'ós hanesan uluk ona. Imi tenke kria kondisaun para situasaun di'ak, investidór sira bele mai, loke servisu ba ita, ita-nia governu mós labele foka fali ba buat runguranga sira-ne'e, lakon tempu, haree fali buat sira, agora, ha'u mós ko'alia ba ita-nia governu, ita-nia estadu, mós tenke haree buat sira-ne'e. Halo aprosimasaun beik ba ita-nia joven sira, ko'alia beik ho sira, labele, ita, naran saida, ita dala ruma ita la fó valór sira-nia ko'alia, mas ita tenke rona, halo avaliasaun, halo reflesaun, liafuan rua mak ha'u temi. Para atu nune'e, prontu, bele muda situasaun. Tanba rekonsiliasaun ita ko'alia desde 99. Ita domin ka buat sira ita ko'alia beik, mas repete nafatin, signifika katak ita tenke halo nafatin, korrije buat sira-ne'e, labele para. Ne'e Mother Teresa dehan ne'e, domin loloos ne'e tenke mai husi kanek. Ne'ebé kanek hirak ne'e mak ita aprende, neineik-neineik ho Maromak nia tulun ho grasa, buat hotu sei sai di'ak, tuir Maromak nia tempu. Maun, haree ba, ita ko'alia semakin asik. Dan kelihatan durante tempu. Ne'ebé molok ita termina ita-nia konversa hirak ne'e, karik husu maun nia mensajen ruma ba foin-sa'e sira. Bom, mensajen la seluk, liga ho ita-nia situasaun atuál agora, violénsia mosu maka'as. Ha'u konvida joven sira atu foti valór, foti folin husi ita-nia asuwa'in sira mate ona iha funu laran, liuliu joven sira. Tanba ita atu komemora 12 de novembru, loron nasionál ba joven sira. Ita tenke fó valór ba sira tanba sira fó esperiénsia barak, ho esperiénsia barak ita bele aprende, ne'e? Tantu sira-nia unidade, sira-nia toleránsia ba malu, sira-nia domin ba sira-nia an, domin ba sira-nia kolega sira, domin ba ita-nia rain, sai hanesan valór folin karun tebes, folin aas tebes, atu bele aprende. Se ita hotu la tuir ne'e, maka independénsia sei valór. Se lae, ita bele komemora, ita bele manas liu tiha fali sira uluk, ita bele kalan ita halo jejún, ita la han, tanba ita komemora loron ne'e, mas aban fali ita komemora fali ona, ou sei la iha folin. Ha'u husu, ha'u hakarak, atu ita hotu termasuk, inkluzive ha'u. Ita hotu tenke fó valór ba sira, ho ita-nia hahalok. Ita komemora loron ne'e, ita implementa, domin ita-nia an, domin ba ita-nia maluk sira, ho ita-nia prátika loroloron, servisu maka'as, estuda maka'as, hanesan maun Ricardo dehan, atu nune'e bele halo mudansa. Tantu oan sira imi-nia folin, imi-nia vida ne'e folin karun tebes, labele uza imi-nia vida ba buat ne'ebé laek. Tanba imi-nia aman, imi-nia inan de'it lori imi fulan sia nia laran todan ne'e, imi-nia inan-aman fó han ba imi, até ke halo katak imi bá eskola. Sira hein hira atu imi bele sai ema ida ke bele di'ak liu sira, di'ak liu aman sira-ne'e hotu. Portantu, imi mak esperansa rai nian. Ita hotu aprende ba asuwa'in sira mate ona, sira-nia luta, sira-nia sakrifísiu, buat sira-ne'e mak folin boot ba ita hotu atu aprende, atu nune'e bele halo mudansa iha futuru. Obrigadu barak ba oportunidade. Di'ak, maluk sira, hakarak ko'alia tan buat barak, atu rona tan testemuña barak, maibé tempu maka hanesan nune'e. Ne'ebé mai ita halo reflesaun, hanesan señór Gregório dehan, halo reflesaun beibeik, atu 12 de novembru ida-ne'e, tempu ne'ebé ke liu ona. Uluk ita-nia maun-alin sira mate tiha ona oras ne'e, sira mak mártir. Oinsá ita hanoin sira-nia terus ida-ne'e, atu ita lori iha ita-nia moris loron ohin. Atu ita bele sai joven, autór prinsipál ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e, ita tenke hatudu testemuña domin ba ema seluk. Ho nune'e, ha'u hanoin katak mai ita reza no ita enkoraja ita-nia moris atu sai foin-sa'e ne'ebé ke di'ak, foin-sa'e katólika ne'ebé ke iha vizaun, iha fuan, atu hadomi, atu dezenvolve grasa oioin ne'ebé Maromak iha ona ba ita. Ha'u-nia mak ne'e, loron di'ak. Obrigadu. Viva, viva Jesus, pois sai minha mestre, pois sai minha dalan, pois sai minha luz, pois sai minha moris. Konversa kualidade.